Kāiga ʻe mamata pea mo fagono mai, mālō pe tatou kātaki. Tā Lea ʻi te ʻaho ʻaeni ʻe tou fakatahi ai pea mo Sosefo Latunina, tagata gelu ʻaeni mai te kolo ko Gahi. Koia Sosefo, mālō pe ia siʻau kātaki pea mo te lava mai. ʻEi foki, Nile. Kae ʻi ai muʻa nai ʻo hoko atu siʻatā palalau, ʻe au muli fagona atu pe te ʻu fakaʻapaʻapa neʻe foaki atu ia e Kaleki pea mo te pogipogi uhu. Pea mālō foki mo siʻou ia potu Nile, siʻi lelei pe te ʻaho nei, feia pe siʻi potu ʻaliki, siʻi kātaki pe ia siʻi ʻaho nei. ʻIo foki. ʻE feala la Sosefo, ke ke haga ʻo fakamatala mai pe neʻe kua fualoa ia tau taka gelu? ʻEi, Niletesi, neʻe au kamata gelu ko toku taʻu 14. ʻO mulimuli gelu pe taku kui ko Leone Latuniua. Pea neʻe feafeaʻi la ia te ʻu meʻa gāue neʻe kotou fakaʻaogaʻi ʻi te temi ʻaia Sosefo? Siʻi temi ʻaia Niletesi neʻe kei faigataʻa foki te kumi la haga he ʻu kiʻi kalolo. Ko te ʻu kiʻi moʻi kau sū pe, pea toʻo mo te ʻu kiʻi kau ukamea ʻo kilisi, ʻo fai ʻaki pe siʻi ʻu kiʻi kalolo hamu ʻi te temi ʻaia. Koia pe neʻe kalolo e matou siʻi ʻu temi ʻaia. Pea kei ke faifaitaki la ia te gelu ʻaia ko te kalolo ʻi te temi nei? Kei fai pe te kalolo kae kua hifo leva te tagata foki, mole leva kei alu kalolo ʻi te loloto, kua takataka pe leva ʻi te mamaha ʻo kumikumi ai pe te maʻuli. Pea koteā leva ia te faʻahiga gelu ʻae kua ke faifaitaki ʻi te temi ʻaeni Sosefo ʻo fai ʻaki ia tau tauhi ki tou kiʻi famili? ʻIo. Niletesi, ko te kiʻi gelu kua fai ʻi te temi ʻaeni, ko te alu pe ʻo kumikumi te kiʻi feke. Pea kapau leva kua ʻosi te temi ʻo te ika ʻaia ʻa tatou ko te feke, pea kua hola ki te mamataʻu. Ko tona ʻuhiga Sosefo, ko te gelu ʻae ʻo te feke ʻe fai taʻukai? ʻEi, Niletesi, ko te ika ʻa tatou ʻaia ʻe fai taʻukai he hage pe ʻe hake mai te kamata atu ʻi Fepualio ʻo aʻu ki Akusito. Tona temi ʻaia ʻe hā lelei ai te ika ʻa tatou ʻae ko te feke. Pea ʻe feafeaʻi ia te agaaga ʻaia ʻo te gelu ʻaia? Ko te gelu ia ʻaia Niletesi ʻe fakalogo pe ki siʻi faʻa kātaki. He kapau ʻe mole ke maʻu koe te faʻa kātaki, pea ʻe faigataʻa foki tau alu kumi te feke, he mole he meʻa ʻi te malama nei ʻe ʻi mai faigafua. ʻE hoki hali he meʻa ʻi tou foʻi ʻulu te kakava, pea hoki feala ke maʻu he noʻu maʻuli. Ko tau gelu la ʻaeni kua ke faifaitaki leva ʻi te temi ʻaeni Sosefo, ko ʻena kua ke fakamahino mai te gelu ʻo te feke, koia pe ʻae ʻe fai ʻaki ia tau tauhi ki tou kiʻi famili? Koia la ʻaia Niletesi, ko siʻi kiʻi faʻahi ʻaia ʻe tokoni pe ki siʻi maʻuli ʻo māua tau mātuʻa, ko te kiʻi foʻi pane, te totogi ʻo te kiʻi moʻi vai, pea mo te hila, siʻi koga ʻaia ʻe kua tokoni pe ki te maʻuli ʻo māua, ko te gelu, pea mo siʻi kiʻi letelete foki ʻaku maʻua, fai ʻaki pe siʻomā maʻuli siʻi koga ʻaia. ʻE ke kau kia natou ʻe lī tanatou kiʻi tukuhau, ʻae higoa ko te patente? ʻEi, Niletesi, ʻe au totogi taku kiʻi patente ʻi te taʻu katoa, 13000. ʻI te mahina? ʻI te taʻu. ʻI te taʻu. Taʻu katoa. ʻIo. ʻE feafeaʻi leva Sosefo, he ko ʻena kua mahino mai ʻe ʻaoga ia tau gelu ki te faʻufaʻu ʻo tou maʻuli, ʻe feafeaʻi ia tau haga ʻo fakatau ia tau gelu? ʻIo, ko te koga ʻaia Niletesi ʻe kua muli pe ki te totogi ʻe tuku mai e te CCMA, he kua fai foki taku patente. Kua muli pe he kua ʻi ai pe te ʻu totogi ʻo te kilo ika, te kilo feke, koia pe ʻae kua mulimuli ki te ʻu totogi ʻe tuku mai e natou. Pea ʻe fia la ia ʻe tau ai te totogi ʻo te kilo feke? ʻE au nofo nei te 2000 te kilo, te kilo feke. Ko te kilo ika, 1300. ʻIo. Neʻe kua fai hau kole tokoni Sosefo, ʻo ʻuhiga pea mo te gelu? He ʻe mahino mai foki ʻe ʻi ai te kiʻi vaka, ʻe tonu foki ke tauhi ki ai, koia la mo te ʻu meʻa gelu, toe kau ki ai mo te penisini. ʻE kua fai pe te ʻu kiʻi kole, ʻe kei nofo pe nei fakalogo, he neʻe fai pe te kiʻi kole, ko te kiʻi masini pe ʻo siʻoku kiʻi vaka. Kae kei nofo pe ʻo fakalogo, he ko te ʻu meʻa foki ʻe fai pe te ʻu kole mo fakalogo foki kia natou ia taki. Koteā ia tau sio Sosefo ki te ʻu fakatuʻutuʻu, te ʻu selevisi ʻe tuha tāfito pea mo te gelu ʻi ʻotatou motu? Tāfito la ki te koga ʻaia, ko te natou ʻae tokoni, ko tanatou tokoni maʻuhiga ko te foaki foki la te ʻu kiʻi moʻi penisini, pea mo te ʻu koga foki la, feala ke foaki he ʻu kiʻi vaka gelu, te ʻu foʻi masini. Kae fakalogo pe kia natou siʻanatou tufatufa mai, ko lahi ke ʻo kau te faigamālie ʻaia. ʻE mahino mai Sosefo ia koga kua ke vaevae mai ʻuhiga pea mo te gelu foki ʻaeni ko te feke ʻe fai taʻukai. ʻE feafeaʻi leva ia te hoko atu ia te faʻufaʻu ʻo te maʻuli ʻo tou kiʻi famili ka fai atu kua aʻu ki te mahina ʻae ko Akusito? Ko te fai gelu ʻe ka fai atu kua ʻosi leva siʻi taʻukai ʻo te feke, pea kua alu pe ʻo mamataʻu ʻo toe feia ai pe foki mo te gāgāue kele, ʻe ʻi ai pe te ʻu kiʻi fuʻu manioka ʻe totō pe ʻo tokoni pe ʻave ki te koloa ke maʻu pe siʻi foʻi pisi. Pea ʻe feafeaʻi leva ia tau faʻahiga fakatau leva, pe ʻe fakaʻiloʻilo ki te kāiga ʻe fia fai hanatou kiʻi foʻi magisi? ʻE kua ʻiloʻi pe siʻi ʻu kiʻi fale, lahi te ʻu fale kai, toku numelo telefoni, ʻe ka natou loto pe ki he kilo magisi, kilo ʻufi, pea natou pa mai pe ʻo fakalavelave mai pe maʻu he kilo ʻufi ke ʻavake, pe ko he kilo manioka. Pea ʻe ki te fakatau la ʻo tau ʻu magisi Sosefo, ʻe ko koe pe ʻae ke haga ʻo fakatuʻu ia tona totogi, pe ʻe ke toe mulimuli pe ki te ʻu tuʻutuʻuni ʻae ʻe tuku atu e te CCIMA? ʻE au mulimuli pe, Niletesi, ki siʻi ʻu totogi ʻae kua tuku mai e natou ʻaia ʻi maʻoluga e te CCIMA. Neʻe totonu ʻi toku potu kau fakalavelave atu ʻo ʻuhiga la pea mo tau fakatau la ʻo te feke, pe ko tau ika, he ko ʻena ʻe ke toe kalolo, ʻe ke toe mataʻu. ʻE ʻi ai pe he ʻu hahaʻi ʻe olo atu ki tou loto fale, pe ʻe ʻave ki te koloa? ʻE tau ʻave pe toku ʻohoana ki te koloa, he ʻe na tau fai pe tana kiʻi marché ʻi te ʻaho tapu fuli. Kaʻe kia natou ia ʻe fia fai hanatou kiʻi kilo feke, ʻe pa mai pe kia ma, ʻi toma kiʻi numelo ʻo fakalave mai pe maʻu age he kiʻi kilo feke, kiʻi kilo ika. Pea mai pe natou kumi atu. Gata ki te ʻu fale kai, ʻe ko ma, ko toku ʻohoana pe leva ʻe alu ʻave te ʻu kilo feke, pe ko he ʻu kilo ika kia natou. ʻE ke fakafuafua la Sosefo, he ko ʻena kua fualoa ʻaupito ia tau gelu, ʻe feala ke fakatau ia te gelu ʻae ʻe tou faifaitaki ʻo tatou motu ki tuʻa puleʻaga, he toe feala pe foki ke toe maʻu ai pe he kiʻi foʻi sa ki te faʻufaʻu ia ʻo te maʻuli ʻi te telituale? Ko siʻi fehuʻi leva ʻaeni Niletesi, mole feala kau fai atu hona tali, he ko te fehuʻi ʻaia ʻe tonu ia ke fai kia natou foki ʻaeni ʻi maʻoluga, ʻae ke toe fakatau leva ki tuʻa puleʻaga. Ko matou ia ʻaeni, hage la ko au ʻaeni ʻe gata pe au ʻaeni te fakatau ia siʻaku ia kiʻi gelu. Kaʻe ko te fai leva ki tuʻa puleʻaga, ʻe tonu foki ke maʻu he kau gelu lelei, mo tanaki foki he ʻu foʻi puha foki ke faʻofaʻo te ika ki ai, pea ke ʻave ki tuʻa puleʻaga. Kae feala pe ke ui ke fakaʻau ki ai he fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu taʻu ka tou hoko atu ki ai? ʻE maʻua ia ke fai he ʻu fakaʻamu feia, ke gelu pe foki la te hahaʻi ʻo ʻave foki ki te koga ʻae kua tatanaki ke ʻave ki tuʻa puleʻaga. Ko te fakaʻamu lelei ʻaia, Niletesi. ʻO ʻuhiga la pea mo te faʻahi la ʻaeni ʻo te magisi, he ko ʻeni ʻe ke gelu pea ke toe gaue kele, ʻe toe feala ʻape ke aʻu ia te fakakaukau ki te koga ʻaeni ke ʻave ki tuʻa puleʻaga, pe ʻe feʻauga pe ia pea mo te faʻufaʻu ia ʻo te maʻuli ʻo tatou ʻi ʻUvea nei, te famili pe ko te agaʻi fenua la? Siʻi koga la ia ʻaia au sio atu heʻeki lagi tou malolo he feʻauga leva ke ʻave ki tuʻa puleʻaga. Ko ʻeni pe la siʻi ʻu kiʻi fale kai ʻa tatou ʻi ʻUvea nei, teitei pe la ke mole maʻu he magisi ʻa tatou fale kai. ʻO ʻuhiga la Sosefo pea mo te ʻu fanau ʻe feala ke natou mamata pea mo fagono mai ki te palapalalau ʻaeni ʻa taua, ʻe nofo hoha ʻo ʻuhiga pea mo te faʻufaʻu ʻo tonatou kahaʻu. Kotea la ia hau tokoni ʻe ke fia tuku age kia natou ʻo ʻuhiga pea mo te gelu, pe ko te gaue kele la? Faʻahiga tokoni ʻe feala kau ʻavatu Niletesi ki siʻi taʻi tupu ʻaeni, ke fakalogo pe natou ki te tamai mo te faʻe. He ko te tamai pea mo te faʻe ʻae ʻe tonu ke na fakahinohino tona fanau, ko te gaue ʻae ʻe tonu ke fai, ko te meʻa ʻae. Ke muli tuʻumaʻu pe te fanau ia, ia ko te tamai, ʻo sio ki te gaue ʻae ʻe fai tana tamai, pea ko ia pe ia ʻae ʻe lelei. Kaʻe ko siʻi temi foki ʻaeni, kua lahi pe te tamaliki kua mole kei natou fakaʻaoga tanatou tupuʻaga. Kaʻe au fakaʻamu ki te koga ʻaia, ki te ʻu meʻa ko te fanau, ke natou maʻu pe te fakalogo ki te tupuʻaga. ʻE feala kia koutou ʻaeni ʻe kua fualoa ia takotou gelu, kua fualoa ia takotou gaue kele, ke kotou fai he fakakaukau, ke fakatahiʻi ia te ʻu fanau la ʻaia ʻa tatou mole kei ako, kaʻe nofo hoha ki tonatou kahaʻu, fekumi ki he koga moʻo faʻufaʻu ake ʻonatou maʻuli, ke kotou fakahaha kia natou ia te ʻu faʻahiga gaue ʻaia? Naʻa meʻa hala age pe ʻe tou ui ʻe pipiko, kaʻe heʻeki katoa ia te fakakaukau pea mo te mahino ki te ʻu gaue ʻaia ke natou fia fai ki ai. Ko te fai ʻaia Niletesi, ʻe moʻoni ia tau ia palalau kaʻe ʻave kai pe la nau ia tu. Ko la ni, ko taku fanau la ʻaku fulifuli, taku fai toko nima tagata, kua popoto fuli ʻi te gelu. Ko te faʻahiga ako pe fakaʻi ki te fanau, te to ia te kiʻi fuʻu manioka, te alu ʻae ukuuku ʻi te tai ke maʻu he kiʻi ika. Ko ia pe la ʻi he kiʻi tamaliki kua ʻave pe, ʻo fakahinohino kia natou te faʻahiga nofo ʻo te feke, pea mo te faʻahiga ali ʻo te kau ʻi ʻuha ki te mau mataʻu. ʻE au ʻave pe te ʻu kiʻi tokoni ʻaia ki siʻaku fanau totonu, pea mo tahi ʻu kiʻi fanau ʻe tau olo age kia au, ka matou kau gaʻolo ki te tai. Kaʻe feafeaʻi ia te nofo ʻa tatou Sosefo, talanoa tafito he kua ʻi ai te ʻu selevisi ʻe natou nofo ʻo tuʻutuʻuni ia koga fuli ʻe tuha la pea mo te gelu, hage la te fakahinohino ʻi te faʻahiga ika kei tonu ke geluʻi, pea ko te ʻu koga ʻaeni te gaue kele. ʻE tonu ke toe ʻi ai he ʻu fakakaukau kehe age ʻe faʻufaʻu e natou, ʻo ʻuhiga pea mo te kahaʻu ʻo tatou ʻu fanau, pea ke natou nofo maʻu foki ʻi totatou telituale, he kua lahi foki te alu ia ʻo kumi gaue ki tuʻa puleʻaga? Ko te koga leva ʻaia Niletesi ki siʻi ʻu natou foki ʻaia te ʻu fale gaue ʻaia, ʻe tonu foki ke natou fai te ʻu koga gaue ʻaia, pea natou fakaʻaoga foki siʻi tamaliki ʻa tatou. Kaʻe au sio atu foki, mole ko haku valoki, ko taku sio atu. Ka hage ia ko he la palasi ʻe tonu ke ʻave ki he tamasiʻi ʻUvea ke na faifaitaki te gaue, ʻe ʻi ai mai he papalagi ia mai Falani, kaʻe siʻaki te ʻu hahaʻi ʻa tatou fenua. Kaʻe ʻi ai pe te ʻu hahaʻi ʻa tatou kua popoto. ʻAve foki siʻi hahaʻi ʻUvea ke natou faifaitaki te gaue ʻa tatou kiʻi fenua, ke nonofo maʻu foki ʻatatou fanau heni, he tupu foki la te olo ia ki Numea pe ko Falani. He fakagaue te kau papalagi heni, kaʻe mole fakagaue te kau ʻUvea ia. ʻE fakaʻosi leva ia taku fia ʻiloʻi meʻa fuli Sosefo, ʻo ʻuhiga leva pea mo te faʻahi ʻaeni ʻo te CCIMA, he ko ʻeni foki ʻe ke kau kia natou ʻe li ia tanatou kiʻi tukuhau. ʻE feʻauga pe ia te ʻu tokoni pea mo koga fuli ʻe natou fai, moʻo faʻufaʻuʻaki ia te maʻuli ʻo koutou ʻe tapiki ki ai? ʻE feʻauga pe ia Niletesi, kaʻe ke fakaʻaoga lelei pe koe tanatou kiʻi tokoni, he koʻe la ko te moʻi penisini, natou foaki mai te kiʻi tokoni kia koe te moʻi penisini. ʻE feʻauga pe ia, kaʻe fakalogo kia koe ʻae ke alu fai te gaue, ke ke maʻu pe te faʻa kataki. Fai fakamalotoloto. Ei, kaʻe kapau foki la ʻe ke alu koe mai te ʻu meʻa ʻofa, pea ke haʻu koe takoto ʻi fale. Pea ke alu tonu ka pogipogi pea toe mai te ʻae kia koe. Sosefo, ʻe au fakamalo atu, ko te fakaʻamu ke maʻu tuʻumaʻu pe te maʻuli malolo, loto faʻa kataki ki te faifaitaki foki ʻo te hoko atu ʻo te tauhi ki tou kiʻi famili ʻi te faʻahi ʻaeni ʻo te gelu. Malo te ʻofa ia ʻo Niletesi, siʻau toe fakaafe mai foki te matuʻa ʻaeni ke haʻu pe ke ta palapalalau. Kaʻe tafai tau kia Niletesi. Tafai pe la kia Sosefo. Ko ʻena la kaiga ia te katoa ʻo te felaveʻi ʻa tatou Ta Lea ki te ʻaho ʻaeni, ke manuʻia pe ia te hoko atu ʻo tokotou fakafiafia ʻi te televisio.